Xahiş kardəm bə hozı əmvoti qılə yolə ucə salavat. Və bə jıqo otəşinə nitqiyən qılə gurultuynə alqışon. Dodo zıvon, Xıdo zıvon, inə zıvon, şinə zıvon. Fatiməy Zəhra həmişə bo çəmə dodon, nənon ibrət mərkəzi, ibrət məktəbi bıə. Həmişə har vıronədə jıqo ğəsəmon məsə: tıni ğəsəm doydən bə Zəhra, tıni ğəsəm doydən bə Fatimə. In adi sıxanon nin. Im çəmə tolışə nənon, tolışə dodon çətinə vaxtədə bə Xıdo dıvoy. Fatiməy Zəhra nomə qətən. Zındən ki, Fatiməy Zəhra çı Xıdovəndi aləmi məğamədə ən bılındə vıron, ən bılındə məğamon qətə. Fatiməy Zəhra cənnəti budodə. Fatiməy Zəhra çoxlə övladış vardə bı dınyo, əvon bo mısılmonon ibrət məktəbi bə. Avropa, umumiyyətlə, psixoloqon, filosofon ın məğami təsdığ kardən ki, bənəm çəmə tərəfədə votdən qılə həlol şıtdiyə kinə bəstən boştə zoə. Avropada psixoloqon təyinışon kardə ki, ə moə ki ıştə övladi dovnidə, ə məhəbbət ki moəku heste, de moə şıti ə məhəbbət ovaştə bə əğıli con. Əğıl con qətə, po qətə de moə şıti. Əve ki bəştə hardə çiyon fik do lozime. Həloli harde lozime ki, əğıl həlol şıt bıdi. Cənnəti bu omeydə Fatiməy Zəhrəku. Fatiməy Zəhrə məclisdən cənnəti bu omeydə. Imrujnə ruji çəmə Fatimə vote-vote boştə hovon, boştə nənon, dodon hozzoşon kardə çəmə şinə balon. Çə kompozisiya nom 21-inə əsri dini-ədəbi kompozisiya. Buyurun. Qılə alqış bıvotəm, bıdə əğılon conədə zəhm beşi. Əğılon, əğılon, şinə-şəkə əğılon. Çəmə əzizə peyğəmbəri bəmono dı qılə ğıymətinə əmonətış oqətə. İminə əmonət kome? Xıdo Ğırone. Bəhandəmon Ğıroni? Bəhandəmon Ğıroni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. Salavat. Qılə gurultuynə alqışon. Məclis dini məclis be qorşoq, iminə salavat bıdəmon, çandə intelligentonən bıdə dastə qəp bıjənın, inşallah. Əğlonə, əğlonə, şinə şəkə noğlonə. Dıminə əmonət kome? Çı peyğəmbəri əhli beyte. Əhli beytədə çiki nom heste? Həzrəti Muhəmməd əleyhissəlam və əçəy əzizə kinə Fatimə Zəhra, ijən 12 imom. Başmardəmon imomon nomi. Başmardəmon imomon nomi. İminə imom Həzrəti Əli əleyhissəlam, dıminə imom Həzrəti Həsən əleyhissəlam. Seminə imom Həzrəti Huseyn əleyhissəlam. Çominə imom Həzrəti Səccad əleyhissəlam. Pencminə imom Həzrəti Muhəmməd Bağır əleyhissəlam. Şəşminə imom Həzrəti Sadiq əleyhissəlam. Haftminə imom Həzrəti Museyi Kazım əleyhissəlam. Həştminə imom Həzrəti Rıza əleyhissəlam. Nəvminə imom Həzrəti Muhəmməd Təqi əleyhissəlam. 10-minə imom Həzrəti Əli Nəqi əleyhissəlam. 11-minə imom Həzrəti Həsən Əskəri əleyhissəlam. 12-minə imom Həzrəti Mehdi əleyhissəlam. اللهم صل على محمد وآل محمد. Isə təmaşa bıkən, xahiş kardəm ki, çı xanımə balon bangiri bıqətin. Bənəm bo İmom Zəmoni səlomətəti qoroş fərəci dıvo bahandəmon. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Bıbaxşən ha. Bəmə koyən jıqo bedə, əmma çı məktəbon nıhandəni bo məclis barde. Əve ki jıqo səhvon bedən. Din, mədəniyyət nitq tələb kardə, zıvon tələb kardə. Bo zıvoniyən oqəte qorşo, zıvoni zınə kəson ın zıvonədə boştə milləti miros oqəteynin, boştə milləti zıvon oqəteynin, bə zıvonədə ədəbiyyot oqəteynin. Bəzən, mıni bıbaxşin, bəzən votdən ki, Xıdo bıbaxşe əvoni, İslom çəmə zıvonış çəmə dastə sə. Xıdovandi aləm jıqo əmr oməni. Xıdovandi aləm votdə ki, har kəs İslomi ıştə zıvonədə məseyniye, ıştə zıvonədə inkişof kardeyniye, ıştə zıvonədə təbliğ kardeyniye. Çəmə rəhməti Tofiq İlhami bo əmə şeironış yodiqor oqətə, çəvonədən qılə "Çımı mo"e. Bo har kəsi əçəy mo əzize. Bo har kəsi əçəy mo ləyaqətine. Bo har kəsi əçəy moə zıvon ləyaqətinə zıvone. Bəştə zıvoni zu bıdəmon, xosə tolışon. Tofiq İlham, "Çımı mo". Loylo jedə çımı mo bə çımı qədə hovə, dimış bənə oşımi, çəşon qıti astovə. Dastəy sıə vıli jovzın, məsti mondə çəy ətri, dınyoədə əvəz bəbe, bıvotən, bə çəy ətri? Zıvonış qılən əbod, har kəliməş anqıvine, əve ki əçəy loylo anədə bəmə şine. Zəhmətış çəy behədde, har koş çəy betəmənnay, əv həm bo mı həm Vətən, be əy jimon bemənay. Əve ki, behişt konce, xəbəş se i nəfəri, behişt moə poy jintone, votəşe peyğəmbəri. Bı səbəbi çımı mo sıə vılisən ətrine, bəsə har kəsi bo mı əv əzize, xətrine. Əhsən bəşmə. Bo har kəsi əçəy zıvon əziz beyniye, xətrin beyniye. Zıvon çı moəku bəmə yodiqor mandə zıvone. Çı dıminə rəhməti Tofiq İlhami qılə salavat bıhandəmon bə çəy ruhi, inşallah. اللهم صل على محمد وآل محمد. Çımı zıvon. Çanə conədə conım hıste, rəqonədə xunım hıste, insofım, vicdonım hıste. Tıni az çı yod bekənim, bə tı xəyanət əkənim. Quşi bıpiyo, quşi bədom, kəşi bıpiyo, kəşi bədom, çəşi bıpiyo, çəşi bədom. Dılım, conım bəştı ğıbon, çımı zıvon, nənəm zıvon. Çı har dərdi dəmon hıste, çı har boği boğmon hıste, har pərəndə dəmon hıste, çı mınən ki zıvon tıniş, az noxəşim, dəmon tıniş. Bə çəş ru bıə bəxte, mardə zıvon votdən bə tı, vıl hiç bəbe nıbo qıtı? Tı mardiş, az bəbe də kim, tı niş əqəm, mınən hiç kim. Tolışi klassik şair, səlomət bıə, ısə səlomət Xanəli Tolış, əncəx çı tolışi poeziya klassik şaire. Əçəy şeironən vey zumandin, bı məclisi layiğ şeironin. İnşallah, əyən bəməsəmon, yəni ki, şeiri nom "Iştə nomi qin məkənən". Iştə nomi, yəni, əmə ıştəni qin kardeyninimon. Iştə moəku, çəmə moəku bo əmə xatirə mandə zıvoni qin kardeyninimon. Zıvon qin be, ıştəniyən qin bəkamon. Şeiri nom "Iştə nomi qin məkənən". Vılən bıbon, çoçən bıbon, şimşərədoy xıçən bıbon, zəmonədə çiçən bıbon, ıştə nomi qin məkənən. Bışən bəpe qədə-qədə, qəp bıjənən iyo kədə, ıştə nənə zıvonədə, ıştə nomi qin məkənən. İslom şımə dini imon, şımə çəmə zəhmətişon, rost bıkənən muəllimon, ıştə nomi qin məkənən. Dəvedə vəşidəmon, çoko zillət kəşidəmon, ğəsbi əmə eşidəmon, ıştə nomi qin məkənən. Nunışon çinə çın vətəni, rost bıbənən dın vətəni, ın milləti, ın vətəni, ıştə nomi qin məkənən. Qin əkənimon, inşallah. Xanəli Tolışi övladonən bənə vey övladon həmmə kəfşənonədən. Həmmə bo tikə nuni, bo tikə ruzi ıştə sohobəşon oqətə, keybonədə açaron elaş kə. İnsoni bəştə övladi ənə məhəbbətış heste ki, sorədə i kərə bıvindi. Im yolə darde. Əve Xanəli muəllim şairi dahiyəti ıme ki, ıştənən bəştə övladi dıl dəşeyniye və vətəni voteyniye ki, vətən çəş kə əməni, əmə bomemon. Əmə bomemon, vətən çəş kə əməni. Vətən çəş kə əməni. Tojə obə bılimon, dədə-nənə dılimon, vılisə bılbılimon, səmənimon, səməni, vətən çəş kə əməni. Sofə honi çəşimon, bələlədoy bəşimon, əvəsori həşimon, eməmon bə çiməni, vətən çəş kə əməni. Bə məsləhət mandəmon, deşmoni key ğandəmon, dıl bə puri handəmon, nəhandə kəs dəməni, vətən çəş kə əməni. Həlolimon şıtiko, zıvon pidə xıtıko, hə-hə oşkə voteko, hiç kəsimon rəməni, vətən çəş kə əməni. Bə iyən rukə dastəmon, bə iyən dı rastəmon, ıştə həxi bəstəmon, hələ ərujoməni, vətən çəş kə əməni, hələ ərujoməni, vətən çəş kə əməni. Bı xanımə balon, valideynon, bə rəhmət şə kəson ruhi şo be qorəşo qılə salavat bığandəmon. اللهم صل على محمد وآل محمد. Bə hədiyyə layiğin. İnşallah, bo navi omə soron çəmə folklor ansambli bınovre. In xanımə balon şeirışon vote, əsas məsələ tilsimi arışteye. Həqiqətən tolışi zıvon tilsimədəy. Barıştəmon ın tilsimi, inşallah.